Ole dadinggu, takarara ate bata bata bokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma da tarenge po ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu, meda kata mendingi patulu panggata, awali nya matua kata waige sambaya da. Meda kata sambaya. Alla Ama ma anena sorga dana, ma pamalangi langu takau Ama, a enganyage bokoro gulu karawa ma, lo'do mono gede dia na wene bina ne'e. O Ama, ne bampakako e kalo ge tole kama, ma menenge li'i kabola mo. Ga'i kina ku kama pareka dekera ge bampakako ne tole kama. Ne bina ne Ama gaika matada kama kananu na li'i kabola na lugu lima gu. Yaku mapande manakata maneilo. Gaika mapande ge, mono kama poisia ma, pamarenge ma makananu ge li'i kabola mo. Lima gata baya ma Ama, ua obi me ngara kuana pedoku pedenga ma. Oro ngarana Ana Mane mu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu, tagu kouka ma, ma papene ge sambaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parenge da ne lo'do, adeke wa'ge wali buku renungan Wasiat, ne judul na we lunggu ina we. Mori na renge ngga sambaya gu. Adeke wa'ge wali na Masmur kawuku a 116 na mata ka-1 na mono mata ka-2 na. Tuki namuli na mata 12 na, tuki mata 19 na. Takana pakananda ne lo'do, na Masmur kawuku a 116 na mata ka-1 na. Lunggu ina we li'ina Morida. Kumanowara Miori, mala na renge ngga li'inggu mono kalairogu. Ole dadinggu pamanowara na Morida Maromba Yesu Kristu. Ia ana lakawa ki'i na nggonggola wali sepeda deta. Lapata na manua. Na ngi'o mangedi lolo bana kapombara. Tilu ngi'o na, na dapa kadenga awa kina ata, dana kadenga awa kina ata, taka na kadenga ni inana. Na wainge ate dana na, na inana na renge wa mono amia gata wi. Lapata apakalada na we ate na. Ina kai we tilu sanduka na ata karete na. Ata apadeku abuai pana kalairo mbarana i Alla apande da arenge we. Lapata pania i Alla apatulu apanggata. Aina na parawi na pemasmur. Ole dadinggu, Masmur 116 nawara pandondo wa ne lo'do kalada Paska da ata Yahudi. Pemasmur na pamalangi wa Miori. Oro na renge we li'i kalairo tilu sanduka papoda na. Pemasmur na palara nge tuba tauna. Apoda bangge ne manowara lapata patulu panggata, awali mbarana Miori. Na teki we, kumanowara Miori. Mala na renge ngga li'inggu mono kalairong. Pasakita na pemasmur na mandungo we. Mala na Miori dana tito ki we pana renge we sambaya. Taka ate akawodeka. Menenge manowara pana wale anda. Na wale nda sambaya nda, lapata patulu panggata, na tadi taka we. Oro baina we, na mapande po we, pata pamalangi wa, inda tito ki we, pata tiki wainge rowi. Taka toleka, adeitka wunda wa ngarana. Ole dadinggu pamanowara na Morida Maromba Yesu Kristu. Tilu mila ndengo lapata mawila papoda. Notongge na dadi we papangeda. Dana renge kida we sambaya nda Miori. Neli dia na Miori na palolo nda we. Mala na Miori na renge takawa nda. Mono na mila ate dara koko. Oro mila ate dara koko na Miori na kadenga nda gai nanggu. Kada na tito ka we bata eleta mono kalairo mbarana Miori ne bata poda na mila ndengo. Pangge mbali na we tada pambula bai Miori lenga na pandua we mbarana. Li'i kabola na Miori nyapo na we kata karawa we ne bata kangutuna. Lapata enganyangge, pamene wi Miori. Karawa we ne bata tuke mbarana Miori, inda oro kina pawaenge pakabu ate. Taka karawa we oro manowara, lapata toleka apatandina. Amin. Meda kata sambayang. O Allah Ama ma, anena surga dana ma pamalangi langu takau, li'i kabolamu marenge, matada ba we. Apanunga maga, mala you Ama a enganyage arenge ma we, ngarakuana li'i kalairoma ia ata ia ata. Iti li'i kabolamu pakananu ma, paiko ma ate dana ma ia ata ia ata. Gaika ma poisia ma pamareka dekara ge ne tilu tolekam. Ua opi ma dengarakuana pedoku pedenga ma Ama. Oro ngarana Ana Manimu, Maromba Yesu Kristu ma papenege sambayang. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Morida parenge da ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono ma paratungge barna ole da ndawadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge li'i kabolana Morida. Maringina.